A meita'i, ena oe a ite te tau ata pakahakaha. E tahi vavena o atou e mokai. Pehea te kaneatina o tenei ata? A imi mai. No te toko ia oe, oi nei te tahipito tau ha'ama'amatina. Ena me to ia kaokao. A'e i tihe i te fa o to ia tau kokeo. E to'u o ia kokeo. E tahi o ia kokeo tutoitoi. E aha te ata? Koakoa nui, e kokeo to'u tutoitoi. Ena me to ia tau kaokao. A'e i tihe i te fa to ia tau kokeo. E to'u o ia kokeo. E tahi o ia kokeo tutoitoi. To te kuea moe oa, e fa kokeo o ia. E kokeo to'u tutoitoi tenei.